Mtukufu wa Mohamed, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndoka radhi ba, zinamani. Ba tafikiri Muhammad ujo tuna قل هو الله أحد، أعوذ برب الفلق. Ndo shida ni fasiri, nda hatsumwa aya tutu fasiri. Tayo de ha, si wanadamu. Sabu shele ukaya, aya mwiso, umwiso ne aya ambayo Mwenyezi Mungu nde unuka ngwezi. Nga ukali mzukubali. Wende, nga mwenjezo mbapvi yapvo kwezi mwambie lukaya, na we aya iyo, ejairo ya Maislamu bahi, bali ya Qur'ani, ishiswara mwe dunia kamili. Utswada la watu amini. Wala kwamba ya Yohanas. Wahengaro nao harumwa dunia kamili. Wamba amini Mwenyezi Mungu, ngwadungo ezi wetsa hata wafu wakakwa iwono. Ati paru itsa ha hende hadisi wa ajabu kwayo. Wenge, nkene mai. Riranti, rikanti ndo vurana. Ngwadjande ukaya, ntini hatu sontsi piya. Rishiliana ukaya leo inu kapvatsi ufaume. Sha ngaritsanganya hawo ritsahe raisi. Yapvo uwo ndo mtsungu wa ridjalika. Wala de una kheri ka Mngu apvendze. Rihime riwone taratibu djoka umsaidia. Hata afanye, djoka na kheri nentsi. Ngwadjaliye na kati Mwenyezi Mungu adjo mtamani. Hawe karu harumwa ezi. E udjo hudja, ya enjeze mbapvi, ho djumwa zila, e mwananya afanye. Yapvo iyo de muhimu, ngamdo karani. Ba, djana tsika pvanu, fundi Abubakar kapvatsi mwambiya. Kaya, pvala, Rabbi, pvani Mtrume swallallahu alayhi wasallam kaya. Ngamsomao, randzi siku mdjo uzala hata mdje mfe. Apvo itsi université. Sha apvo hayini siku mdjo usoma. Basi, e kalima iyo, idja ukaya ngapvo wandru ha usikitifu. Wandzani sika udi wasoma hawo, tsi kwatsukubali ukaya pvala, wa Mtrume amba ukaya, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Kadhalika wewe bo mwanadamu. Epvange, tsidja uka harumwa ezi pvanu, tsikana mazoweya ya uka ntsitaabisha wandru wadje hunu, sha nde naone wandru midjini. Akayo kidjoka nyangu, baada djuha tsi mamalaha, wadunge magari, wadjina kadha na kadha. Ngwadjanda ba alhamdulillah ziparika siya madjana. Yapvo yo taabu nge kayiri, yeka djumwa, yeka madjilisi, yeka ndoko kadha, kadha, kadha. Nendo midjini, nende na nwangu. Amdjo sukuti nambe ukaya, yo midji mishashi ya Ngazidja na tsiswali djumwa. Na ula piya no tsuka nde naone, o wanadamu ridjulani. Lidja ze voti lazihisa, ngapvo ndrongoo kawaida ya upvesha marahaba. Apvo Mngu ahepvendza, tsidja tsamba kakayiri, wala wandru waritukuza, sisi roho heri dera waone, riwapveshe marahaba. Ba wana mabaka, etsi kari kawadja hunu, tsifikiri. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا, kari nikubali. Basi ngamwashukuriyo, wandru wanike fikira iyo. Ukaya, ala kulli hal, watsina kibri. اللهم طهر قلوبنا من الكبر والنفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Kapvatsi mdru adjo ona mabundjiliyo yafanyiwa ni AMP yatrendelwa ni mwana mamliba, namsaidie, no wananya. Yaone mabundjiliyo yala, iki hadi balanga mbatabu ya uka hali ze voti, wandru zihili shari kumbazi. Wakati pvoko mmono, wo waka 12, ngwadja shinda watsanganyiha wafanya bundjiliyo dzima, sha wo tsanganyiha wala piza. Sha sirika wendji hanizo harumwa izo, pvanu sirika si 45. Sha pvanu wakati ngarifanyo, ani, etawadhu wakati nge dhurumba, pvi, hatungu ka 45, wandru 12 warishinda. Na, sha tsi wambia ukaya, pvanu nkodo ritsaha wo tsi nkode, tsi mbuda, tsi bula piza. Sha ndo ukaya, wo aminifu, hususwan ndami, wa Komori wandisa ndikao radhi 2002 ndakaenda harumwa voti. Nga 99, izo nafanya ndjatsaha mndru yafa pvendze. Nge na ze muhundra mi natsaha. Sha alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukurieni, wana mzee Djamini ngu tsotsi hawana mbeni. Nimshukurieni, wo mwelewa kabla ila, tsi hama de za saya. Aziza saya, apvo uka mna sababu, sha tsi sawa ne sababu ya kani, uka leo inu, rabasi wa Komori, ika leo inu, mndru katsudjuwa urunguza mwananya bahari Mndzuwani, Mndzuwani katsudjuwa henda Ndzuwani. Mtsofikiri babi. Emi somo nasoma, nizo naona ukaya, bali banga pvo ntsi, zila za wahundra. Wakantsi wali wanutsa ngwa useyi, wawalindi hata wondo biseyi bo msege. Seyi wondo communauté internationale. Wakantsi walindi seyi hata, au sikitifu, wandza kudja djimbi. Asina maha 30 ngapvo ntsi djitsa hao hata idje hundra baha. 90, kati Ahmed Abdallah ya ulwa nguna mrehemu, Djohar ya renga ihantsi ye Conférence Nationale. Basi ngapvo ntsi waka mndru ya wamba hari dictateur, hatolwa. Basi ye ntsi yo atedje undra baha ka itsi, ntsi na usiku wandru 50, wandru 90, wandru 100. Eba kentso kantsi tsifikiri ukaya endo nda seyi wanu, tijeri dja nkodja djimbi, wenge rifanya, sha kazi na udjiri tsena kamgwa bentsi. Aka mgudjo djandja arelewa ukaya, muhima hamada ula wa hatru si wa Komori, akantsi, rikentsi, kufwani. Yapvo kwezi watukufu wa Komori, wandani wa hamahama. Tsizamba ngamziredjeyi. فذكر إن نفعت الذكرى، فذكر إنما أنت مذكر، فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ani wanga zidja mfasiri mwamba ka yambilwa ishiha kana mbaka. Ngarivura nao ilazimu, yono ya lazimu. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Weke huvurana kabasa tamba tabu. Sha na ritafadhwali, randza baha inu, rihentsi wandru, keka ngarivura nao, wadjo rongowa lugha ndzima bauna si rikentsi, rishiliane. Heli raka ho midjini, wazee watukufu. Hende bala ngomano na mndru, mbaba hadja upara, baka henda tsahe swamaha. Mtsu henda tsahe swamaha. Hende tsaha swamaha. Kana udjuwa uka pvanu kwezi watukufu. Si dini ndzima, damu ndzima, ngarongowa lugha ndzima. Renge istiklali yahatru ridjifahari uyo Mwenyezi Mungu djo rengeziza. Ike leo inu ngasina ubani, harumwa tsahe seyi. Waparo pveha mndru pvanu, ye mndru uwo, ye karongowa kizungu, ila lugha ridjo hele. Twamba shitawayila ushikomori, katsurongowa kizungu. Enda une mbali wakati ukata uko tu, kudjala ntsuhamba. Kudjala mwafasiriya, kudjaba djambi, kudjika mwazibwa. Sha, eleo ngambe hao mndru Komori. Ye lugha ya hao wazungu, kizungu, ngambe hao mndru rongowa kiespanyoli. Kana ule hadasi. Rikaumana pvanu waribeshamu. Ye mndru uwo, mtsuwafasiriye mashele, hamuna mndru ngwamba alikwa tuishiya. Ye mndru uwo, kadjadjo subutu endo hawo. Nani insécurité iliyo hawo, kadjadjo subutu aro mndru iho. Hari kudjwa djari some, ndogo ya sécurité, kube ya usoni mwenyi bahora, bahora kana baraka. Si leo inu, ika karitsuparwa, renda rashawiri wandru. Yezi mndru aripvwe na kibri. Ina rike wandru wa ushawiri. Aba mtimizi hemba pvili. Na mtafadhwali wazee watukufu tizaba djana ngamzao. Na mwambiwa na ama uka ze voti zihisa. Wakomori, Mwenyezi Mungu hambia ke raisi Al-Imamu Ghazali. Eli amba ndami, Mwenyezi Mungu kudjodjuwa 2024, abe mndru adji Mwenyezi Mungu de uchu. Umani no kazemba pvahanu. Ze chantages na zikazemba pvahanu. E mashindano na kazemba pvahanu. E mashangazi na kazemba pvahanu. Na tawafa, tafadhali. Aini hali mina vote walona ezi. Nilona na majeshi ngwadjo nishangaza. Abo ngwandzo wani provoquer, no tsina usaidia la provocation. Yo provocation wanifanyao, tsina henda harumwa provocation. Aka mwaono tsirengeza mana zinu, alhamdulillah, tselewa hema lezira ya hundra, alhamdulillah. Ya uka nari hadisi, kapvatsi wakati udzima narumia bunduki harumwa mahadisi ya hari. Sha mwono, ya tsufanya ujeshi, mwana hanyu, hari fundi, nyi de mdjuwao, hende hapara majeshi wadje. Hari wadja watini ama. Wadja wengeza umani, hana hende ondoka. Imangeleo inu, ze voti zihisa, ngarendao le 20 avril, ka Mngu yapvendze, rende ra vote Sitti Farwati gouverneur wa Ngazidja, ri vote Fazwili gouverneur wa Mwali, ili ridjo ndjia rende hazini. Basi, wake makini. Ilo gari ngali paro hao, kamwe kapvandza pashiya, tsi pashiya. Sa, adjenda le ziye pvahanu, na tudjo pvahanu le uziya, yadja pashiya. Kandjo ka uziya 2020, ripvahize ma députés, na tudja pashiya wakati iyo. Kama tsi mbatafu. Kandjo ka uziya 2024, rudi ripvahize ma gouverneurs na ma présidents, na tudja ziya pashiya wakati iyo. Tsena tafadhwali, watsandza pashiya le gari, yatsitaabishe le gari, ba le gari ilo Wakomori ndo wapashiya, eka halitaabisha, apvo katsutuwesha Ghazali. Apvo mutaabisho Wakomori. Wenge hukale unitsukubali ka, ndo udja hunu reonana mabavu, wala mtswelewa mramba Facebook ya hadja, na réseaux sociaux, utsona ndrabo na mba ndrabo. Namba kapvane katsende hamahame. Ende bala ronana, ba ikedele bundjilo la djaola. Basi Facebook udjo renga ulize kadi tsikade mna wandru wararu, bahi, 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 wandru wararu. Wawana nyasa lo Farantsa wakubali, ulangu hada wandru, watsuka wararu, bahi. Wala ka wararu, wende warenge foto lo la mahakume. Walikaza kari la siku ila na langi lo na mahakume. Magele uwo Facebook na rezo somo dako, inu de kairi, mngabu nga mumshukuruni, mumsaidie, wana baka kairi, wandru wadje hunu, bale wenu mdja pvanu mwishiya, e kama udu mwende mwambilwa, kamdja baka wena ndrabo, izo tulizo. Zo kweli, yapvo, loti nyangu, akanga walu, yapvo walilao, yapvo wakati tsena ngo mshashi, sa mfikiri ukaya, opvandra waswili, ya ukarende harumwa amani ri waswili, nge lazimu ze nungo zo zidjiri. Wazidjiri wanadamu waisheze kweli, ili ridjuwa udungana, rendele. Na mtimizi watukufu wa mahame. Mambenu kaya, mimi, tsizalwa ni mlimadji. Basirika ulima, tsimwambia ukaya, pvala ngwa mahandru wangu wa ntsambu yo djiva, mana rutso wala ntsambu hinga, ambazo kazo wala hunu. Ba, tsamba ukaya, pvala mnana so djiva, wo wala hunu. Wono hambu, wandru wala mafria pvana wababwayi. Eka mnana asenda Mitsamihuli. Eka ikame enda Washili. Eka ntsambu enda hamahame, hana mbaze ngezo. Ongetsele wa ukaya, eka ndo nle ntsambu, lazima ndje hamahame, ndje nile ntsambu, ndje nile ntsambu. Namgwadjale mba hindru yo udjiva, mashallah, mashallah. Hata mese pvala nilo ni provoquer. Eka tsidja hula bo kama ele na ntibe na kadha, kwisha mnadja pvala, se pwedja kudjola zo ntsambu ode maele. Sabe sawa, ode ne ntsambu. Kabale maele ne ntibe iyo, pvala ne ntiwa tili ntsambu. Ewa nge, yapvo haini bavu, na mke makini, ngaridjo wala. Owalo udjo hendele harumwa le bavu. Au kama hanu dima, ma agronome baka pvanu sha bwa ondeda. Fertilité. Iyo, haini ntsi, hau haini bavu, ngiona. Ngono hunu ngadja shidwa la mtredi. Sha tsizi wala mahala pvadu djuwa. Sha pvata pvanu lo ntsi ndzima pvwa nyomvu, washanga mahala pvwa kono kadha kasikia. Loke leo inu zilo mana zinu, nazo mndru adjuwe ka emabavu pia yao yahe ntsi inu. Kuna udjuwa utowa bavu, lazima emabavu akaye, na pvo haini bavu lazima liwalwa, omri udjo uheya, urinke marude kanyendwa be. Nonge eti sana, mzamba apvo marahaba mendji mashukuri, wakati jaru mwe za mana zinu, alhamdulillah. Haina wakati naka pvanu, le bavu la mhame, mi tsuka le mi nawo, ngamfikiri ukaya, ngaridjo henda tsena, na tsena, na tsena, tsena. Ni wakati ule kakwa pvenu. Ate mana ma akwira ndi hata we faliki, hapva hapva ntsi faliki yako. Nga mkabasi kaka. Mtimizi. Nwambieni ukaya Muhammad Nur. Muhammad Nur. Haraka. Haraka. Na mwone Sheikh Damir. Mkentsi mfanye étude. Yaho wanadamu andi hawa nka hikima harumwa ntsi. Wanadamu wakadauna wakahuisha ze nungo, ritiwa ntsi wendesa uze nungo zitawa. Haka uko djaka handziha sha wakahamba. Wala waishiya wadja wairambia. Basi kedju dja wakati wala waishiya, kwatsi yapvo, yapvo karina udja handziha. Na hizo nungo za mzee Sharafu, iyo nungo ya ajabu. Hadisi mbili zahe, na mbili wazi, ni mzee wangu Muhammad Shafi, Mngu namrehemu, na mzee wangu Abdul Ghafur, yaka Mbeni yasoma ni mzee Sharafu. Basi, mzee Abdul Ghafur hana bakaya mzee Sharafu kadjalamba hindru ya kwiba ho mhono wahahe. Basi hata pvalo mndru hazatsu hendo hondze, yo hambiye mwana kaye ndarenge mna ikame tsuo, ndarenge mna ndrovi tsuo. Hadja mba hindru idja. Inga we sirika nda namba ndo warenge, nga mi no warenge dhwamana, kayo tsi ndo na hamana na lima mi. Yo ni mkuu, haka na wana na wadjukuu. Sha ndo ilmu murtsongo hamba ni sika hewe, pvanu hu mnu haini mdunge dhwamana wahahe, hata ki wasuli mnu. Ya Allah na ambe husni khatima, eka Mungu apvendze. Kadjalamba hindru tso mba hindru yahahe. Hadja, beso muru wahe kapvatsi mwaha, bo mdjo mswami, tsidjwa fwa maha djana na mingapvi, sho katandiswe nda hedji kapvatsi mwaha tso nda hedji. Basi hale pvake makuto otoriki. Ndo wado dunga ze farasi hwenda Madina, yo tsi nungo ya gari, ha nungo ya hindri. Wakandru hula wado wa wandru warenge, wa wandru wabahe mapesa. Basi yeye urenga mkoba hatriya shahula, hatriya na zindru, hata djo waona hawanika. Wakati wa nisuhula halila ndjose nindisa. Kadja paro atakewa hata ni mndru wakati wa mfano. Wasaru ngona wahu ngulongo mnalani humtsatsaza, hadja hauza ntsina mba hindru trahu kwa shetwani nge mapesa. Sha hata djo dja pvala, hadja kawale handani, ebe ketu wankamatu sako djiko yafanya. Emndru ulo de zéro koti yo, nike 1000 dollars ngudjo kazifanya. Engudjo dollar inde, engudjo zibadili nda. Sheka nkwamba hindru ya hula, hakawala hususwa ndzila ndzaya, de zilo adjala hawo, ngudjo renge mba hindru ile inde hali. Izo de za ilmu nasoma ne mze uwo, wandru piya ngwadjuwao ya hikima kaniyo, ya pvo tsi ndayi ha eshe, ha? Wandru piya waka, wake mze wa hatola wa Djomani Lambude, ha? Wakana hikima, uwo, mze, ha? Bulkasi, Mukasi. Basi Adam Abdallah, mna mrehemu, yenda haswali djumwa Mdzuwani. Hadja 2000, harenge ligari, hazungule Ngazidja, hadja marengwe ne hundru pvala, hawanika mba hindru. Basi, esiku ila, hadja opareni, hakatsi na mna hindru wahe pvala, ola mze Adam Abdallah hapviri. Pvo yapvira hamono, kadja wahiya ziya, kayuzeka nga wandru wendji. Hende hata hesheleya, hambiya ala kana mrudi mkau. Bahi pvwa isha isile ntra haka usale gongo hadjitsaza. Basi, ola mze wende pvalo no, ola mndru wa madjini ya, we madjini ya mdenge. Ola mndru hakandza enshi hemba hindru yahahe. Eka kwa fatiha ye nkwariana. Sheri aliya wa wani président Azali no ikundu ndahu kadja kabi amini, de mana kautamu. Yo de hikima kana mkabani. Emba mndru mdzima lazimu kwezi watukufu rirenge relezo wana. Ridja duniani, mndru hadja hawazi, kudjwenda hawazi. Mndru nake tajiri hata kana uzalwa na silipu. Ah, ola dovi dja kumsaidia ola. Yakaulipva ze 10 millions de dollars par mois ya hiba. Dovi, Carlos Ghosn, wakaulipva 10 millions, yo 5 milliards, basi ende ya hibi. Ngoshoka uhiba basi mapesa piya, kapvatsi mwana hadjo kauzalwa djudja na mba silipu, hatsudjudja wazi. Ngwamdzihao, bahi kwa mfaza za ngoza shaka zina humre na ndrongo kutsudjwenda wazi. Yapvo duniani ripve, wadjerengeza mana zahatru sisi, ne mndru arengeza mana hahe. Izo qualités zahe mwana, ngami na dhwamana hangu ne mwana. E mwana hadja pvayo kadjigera dhwamana he nami, sheka ruwasule mahala iyo. Mahali iyo kapvatsi djo fayi. Kapvatsi mwana udjo fayi mbaba, wala kapvatsi mbaba udjo fayi mwana. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا تغرنكم بالله الغرور. Be, ritsidje hunu ridjari kantsi, ridjighafilisha, nusiha, hayi mwana hatso soma, hata kadja hundra mba hazi, epvo asome hazi, mana ngumtsaso hazi da. Mze Abdou Ghafour ngu mna mdahe makana mwana. Mnadjali atsishiye mwana uwo, ngena mwonge ya. Hambe haende hasome Bushini hadja. Hamba bo mbate de tsi motsi djama, mashallah, mashallah. Hamono kutswela bo bangoni hidje, ro mda hanosiya. Hamba pvanu usomo hindri. Ha, sha pvanu shati mda kaze mharu meda tsashe, mba hazi mba kudja tsima no zaho. Eka mi utsi dosoma na handzi, hanga mhusomeso, uka mharu mari djuka unika hazi, apvo tsi hasara pvo kudja soma. Baina mtafadhali wana hanyu watsi mhadaeni. Mwana hanyu yasoma, ikana ni shabaru watsi mpara kapvizo hadisi na mi naye tuelewana. Tamda siyambe ke mwana hasomo, hasomo hende ntsudjuwa. Ngamdo kafanya kutuwe hasomo. Ewa nge, e affaire ho wana, iyo ya hatru sontsi piya ngamzambo, ngamsaidie. Alel kabanu, hekimila, ya hikima hawo. Mpaka urenge mwana, emloze mwana mwana mshe wahe. Haurenge mwana mwana mshe wahe, humlize mwana. Lado ka ikanga bo tabu mshinde, ho dahoni, mlanje, le linge sale, le linge sale à la famille. Wakati ngo badili hawo. Aba hako mwana ukiri haloziwa, tsi mwana mshe, tsi mwana mshe. Aba hangu nga le internet, tsoyi bo mbaba, tsi djwanza nlole. Tsoyi bo mbaba, mwandzo nimlole. Ya Allah, kamwa djala ye Mkomori ye Silamu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ehe. Ngiya wale wa inu. Ni mwana hangu namzaya. Udjo kaulolwa ni mwana mhama hame ha umfungu. Ndjo ushukuriya watsurenga Msenegali, yarenga Mkameruni, yarenga Mfarantsa, yarenga Mmarikani. Yeka tsi lelewa hangu wafubuni kwadjalelwa, abo tsi hunu. Ndja hunu. Nge namwamini, ikale unu kweli ngapvo chômage, izo kweli, sha narishukuriye, bo ilo chômage ya wana watsodjere mamrupi, haka wasomo. Ah, abo risa hunu mbapvi, alhamdulillah. E mwana nge chômeur, sha kudjo hustehi ba hasomo. Sha nge kadja ndi hasoma, adjoka usekuli yapi. Au timize hadisi. Pvantsa bari ntsi ndrongo haku, makonse wangu watsungo ndunga mwa shetwani lilo. Ndongo hamba, ndongo hamba, ndongo haku. Mze mhadzi la plasi mwana mrehemu, mwana uka ndjazalwa djana mweshele. Akakadhi akamtsudje, halafu haramba hadisi, kaya, akakadhi mahala nisha ntsumbu. Haono mwana habaliwa hafungwa djao, imihono. Mbabahe hadja pvala, damu nge si hawo. Hamba, aseno kadhi, tsi za hamba, aseno ngoza djiri. Za djiri. Hambe mana woyi we mbabahe ya mzaya. Hakohondze hambihi hata ngunu za djiri. Hahundru baha djiba tso hufa. Bahe kadhi hamba ka, ha? Babu mbaba kweli mwana hamba wona mzaya. Nina mzaya wali mwana hangu handa na mzaya. Bo mwa we mbaba ho mbaba hangu. Iba nza djiri. Wala sa kwadjarongo. Basi, ahamba ka bubu mbaba za uhundra. E mwana, awafikiri nguwe mbe. Sha nge ndi hahasomo kadja djofanya ze ndrongo izo. Ah, izo kweli. Udja pandja pambe hashioni, mitso mbali, aridja hu maskini, djeri lima, bahi moza djiri tsizo. Awo katsaka uhurema kadja kawona ikhtilafu ya hembe nawe. Sha nge mwana ndi hahasomo kadja djoka hafanya izo. Basi, emba biyo, alhamdulillah. Wana wasomo, kwadjo rakiyo. Na nyina mtsamba kana mtsamba mi internet ntsudjuwa. Mtsamba mdo kamba dje, mimi ka internet ngamdjuwa. Sha nyi mtsamba nti na mlawe husomo, enda wadjidébrouiller internet sha, alhamdulillah. Emba biyo rihundru wana wasomo, kwadjo rirakiyo, sha alhamdulillah, kwana uriwe kamwa benze. Nawe narizidi utwaze Fatiha. Narizidi utwaze Fatiha, hauka Farantsa, wasomeswa na hao nongo wao, waneno koti do msomo, sha nde malezi. والسلام عليكم ورحمة الله.